Azul fell-awen, ay atmaten, a taysetmatin, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef kra n temsal i ɣ-yeɛnan aṭas, aṭas. Axaṭer, ay atma, mi ara nmuqel i 62 ar ass-a, lḥezn i d-yeɣlin ɣef tmurt-nneɣ, lbaṭel i d-yeɣlin ɣef tmurt-nneɣ, ilaq ad nmuqel d akkenni deg 62, neɣ uqbel 62, adabu-agi amesbeṭli netta la ineqq deg Iqbayliyen, la ineffu deg Iqbayliyen, la yettruẓu deg Iqbayliyen. Teḥṣam d akken seg wass n 80, yesseɣli-d rrehba ɣef tmurt n Leqbayel. Lameɛna Iqbayliyen ṭṭfen-as tasawent. Ḥṣam daɣen d akkenni deg 2001 i yenɣa 127 d ilemẓi. Yesɛab acḥal d ilemẓi. Ay aytmaten, deg useggas-nni ur d-iqqim wayen i ɣ-icerken nekni d leḥkem-agi. Ilaq yal yiwen deg-neɣ ad isnaqed iman-is, akken ad s-nini: barakat, neɛya deg tazzla idammen, neɛya deg lbaṭel-inek, neɛya deg imennuɣen yid-k. Tura, tamurt n Leqbayel tuḥwaǧ lehna, tebɣa ad tili di lehna, tebɣa timanit-ines. Annect-a i wakken ad d-yili, ay aytmaten, s lemɛawna, s yal yiwen deg-neɣ, ilaq ad d-nger akk ifassen i wakken ad nerẓ lqid i ɣ-icudd uɛdaw-agi amesbeṭli. Tɛelmem d akkenni agdud aqbayli ur ittaǧǧa ara azaglu ɣef yiri-s. Agdud aqbayli d win yessuturen lehna, d win yebɣan lehna, d win yebɣan leḥmala. Ihi ay aytmaten, i wakken tudert n Uqbayli ad tili azekka deg wayen yettmenni yal yiwen, afus n lemɛawna. Axaṭer nebɣa ad nesɛu lakul ara d-yessufuɣen imusnawen, mačči d igezzaren, mačči d wigad yesṭerḍiqen iman-nsen. Ay aytmaten, ḥṣut d akken tudert n yal aqbayli ad tili d tin ara d-yefken lfakya i tmurt-ines, d tin ara isbedden lsas n tidet n tegmat i Iqbayliyen, axaṭer ayen yezreɛ d ssem acḥal d aseggas aya udabu-agi amesbeṭli gar Iqbayliyen, d annect-a kan i zemren ad t-yekkes, d timanit n tmurt n Leqbayel. Ihi, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek.